खुशी की कत्था रई कि इन्ना एम हुरहुरी पद्दा की धरती नू भोला बाबस गही एड़पा नू एम इन्ना पुतबारी गही बेड़ा नू झंडा इजता लगदम। करम मूली गही शक्ति झंडा एड़पा नू इज्जा। करम मूली गही शक्ति झंडन ती एड़पा नू सुख, शांति, समृद्धि, उन्नति, तरक्की का बरई से बरई दिम, लेकिन एड़पा नू नाद, भूत, प्रेत या किसी तरह से अनिष्ट शक्ति जो रई, अधर्मी तरकोटी मनी काले आ शक्ति झंडन एम सरना एड़पा की अगुवाई नू इजतादम करम शक्ति झंडन। अक्कुन एम चाली नू चाला आयो गही शक्ति झंडन इजता लगदम। इन्ना शक्ति झंडा इजताते इजताते पुत्तिया केरा और अक्कुन एंगा लगे 7 या 7:30 बजा लक्की रई। और इन्ना ई पइयाँ नू ढेर बग्गे ख़द्दर रअनर। अक्कुन ई ख़द्दर अक्कुन प्रार्थना ननोर। तो निंग्है एन्दर नामे बाबू, तेंगा तो? एंग्है नामे नितेश उराँव। नितेश उराँव, का क्लास पढ़दय? 4। 4 क्लास नू। और निम्है मइय्याँ, एन्दर नामे हिको, तेंगा तो? तेंगा। नीकिम तेंगा। सविता उराँव। हाँ, हाँ, नीम तेंगा, नामे एन्दरा हिको? तुम लोग नाम बताने में का है रे? ती ख़द्दर लजरा लक्कर रअनर, कोई बात मला। ई अक्कुन दवले से होरमर गही साथ साथ नू एम होरमर बढ़िया से अक्कुन पूजा ननोम, और ई ख़द्दर दवले शिक्षा चिदस, दया उराँव, साथ में बहुत के छोटा सा, निंग्है पद्दा नू इन्ना ढेर उल्ला के बाद नू एंगा लगी कि 2 साल गही या 3 साल गही बाद नू इन्ना एन अंड़सकन, धर्मेस गही अरा चाला गही कृपा मंजा, और निंग्है ख़द्दर पढ़ा लिखा ननर दवले से, निंग्है लूर कुड़िया रई, धर्म कुड़िया नू रई, और होरमर कुँड़ुख़ अख़ना, तो छोटा सा संदेश चिआ तो। कुँड़ुख़ गही ईर गे खास करके एम सिखाबअदम काहे कि नम्है जे पहचान रई आद नम्है भाषा दिम रई। अगर भाषा दिम मल रओ तो नाम कुँड़ुख़ एकासे गिनती मनोत। और जैसे अब की बआ लगे कि आयो बकदी सही बात हिको, एंग्है पद्दा नू भंटाली जे बकआ आद अपने सादरी के से, लेकिन सुपर कुँड़ुख़ से कखनो। से लेखे बात हिको और ईर सिखाबआ गे क्लास नन्तादम। बहुत बढ़िया। तो कुँड़ुख़ भाषा नम्है भाषा हिको और इस संदेश के साथ साथ नू बओन कि अक्कुन नम्है जनगणना गही समय पीरियड बरआ लक्की रई, तो नमा गे धर्म गही कलम रई, अइय्या नमा गे सरना लिखना रई, और अदि गही बाद नू जाति गही जो बरओ, अइय्या उराँव लिखना रई, और जो भाषा गही बरओ, का अड्डा कलम अइय्या नमा गे कुँड़ुख़ लिखना रओ। अक्कुन एम होरमर मिलजुल के बढ़िया से प्रार्थना नना लगदम। जय चाला आयो। जय चाला आयो। जय चाला आयो। जय चाला आयो। एम होरमर, एम होरमर, मिलजुल के, मिलजुल के, प्रार्थना लक्करदम। प्रार्थना लक्करदम। प्रार्थना नन्ती बुंद बारे, प्रार्थना नन्ती बुंद बारे, धरती आयोन ती आशीर्वाद नेआ लगदम। आशीर्वाद नेआ लगदम। ए धरती आयो, ए धरती आयो। ए धरती आयो, ए धरती आयो। होर होर पादा गही धरती नू। होर होर पादा गही धरती नू। भोला बाबस गही चाली नू। भोला बाबस गही चाली नू। चाला आयो, चाला शक्ति झंडन। चाला आयो, चाला शक्ति झंडन। इजता लगदम। इजता लगदम। ए धरती आयो। ए धरती आयो। चाली दिम चाला गे। चाली दिम चाला गे। आशीर्वाद चिके। आशीर्वाद चिके। काम धंधा ननोम। काम धंधा ननोम। चाली ता शक्ति झंडा नू। चाली ता शक्ति झंडा नू। पूजा ननोम। पूजा ननोम। प्रार्थना ननोम। प्रार्थना ननोम। अम्म चिओम। अम्म चिओम। सिंदरी चिओम। सिंदरी चिओम। तीखिल चिओम। तीखिल चिओम। ओम चिओम। पत्तर के और तुरंत सुख शांति से रआ गे एमा गे आशीर्वाद चिके। जय धरती आयो। जय धरती आयो। तक होरमर धरती गोड़ लग्गा होरमर। देख, जय धरती आयो। जय धरती आयो। एम दोनों ख़ेक्खन 10 उंगली, 10 उंगली, जोड़ार की, जोड़ार की, अन्ने मिंकर की, अन्ने मिंकर की, प्रार्थना लक्करदम। प्रार्थना लक्करदम। एम्है होरमर गही प्रार्थना। एम्है होरमर गही प्रार्थना। मेनर की, मेनर की, एमा गे होरमम गे, एमा गे होरमम गे, पढ़ा लिखा गे, पढ़ा लिखा गे, आशीर्वाद चिके, आशीर्वाद चिके, पढ़ोम लिखोम, पढ़ोम लिखोम, शक्तिशाली बनोम, शक्तिशाली बनोम, धनवान बनोम, गुणवान बनोम, गुणवान बनोम, और स्वयं की धर्म की रक्षा सुरक्षा नना गे, स्वयं की धर्म की चाला लागे। नलख ननोम। नलख ननोम। आशीर्वाद चिके। हे चाला आयो। हे चाला आयो। हे चाला आयो। आशीर्वाद चिके। आशीर्वाद चिके। ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। चाली दिम चाला गही शक्ति चिके। चाली दिम चाला गही शक्ति चिके। अम्म चिआ लगदम। अम्म चिआ लगदम। अम्म चिआ लगदम धरती आयो। अम्म चिआ लगदम धरती आयो। हे धरती आयो, एम्है पूजन। हे धरती आयो, एम्है पूजन। पत्थर के धरती आयो। पत्थर के धरती आयो। स्वागतम, स्वागतम करम बाबा। स्वागतम, स्वागतम करम बाबा। स्वागतम, स्वागतम, स्वागतम करम बाबा। स्वागतम, स्वागतम करम बाबा। होरमम निंगन स्वागत नना लगदम। होरमम निंगन स्वागत नना लगदम। बरय आयो, बरय आयो। बरय आयो, बरय आयो। चाली नू बरय चाला आयो। चाली नू बरय चाला आयो। एमा गे सुख शांति चिअय चाला आयो। एमा गे सुख शांति चिअय चाला आयो। जय चाला आयो। जय चाला आयो। परमात्मा बोल, जय सरना। जय सरना। जय चाला। जय सरना। जय सद्धर्मे। जय सद्धर्मे। जय करम बाबा। जय करम बाबा।